Miya jala masainjik. Breakup jahi khamhi waimu nanghi dongkhade, ebo audio khe khnalai, ode jar khe jar answer riphalang, ang singphalangma. Ning gibi jang ning hamjaolaba mu, thikhabo bo haigere thanglaba. Dei thikhala, sereni gajai, nini na boni? Ning jarthani bangdao hi maya nangba bo khe. Thikhabo bo ning khe haiger hi thanglakha. Dei thikhala, sereni gajai, nini na boni? Ning asaba dukhu ha bojang gababa. Boni habsao ha dukhu phairiya hi dengba, khasao hi dengba. Thikhabo bo dini ning khe dukhu rilangkha, mudi garai rilangkha. Dei thikhala, boni gajai na nini gajai? Ning dini gradu, bo thanglabani. Ning nabani graba, nini musi gajai giri he, na nini gajai dongba? Ning si mithilang. Thikhabo ang thidu, nini musi gajai giri thikhade, dagrabai. Oleyaraoni khlaihi. Sere ning khe haigere thangba, boni khopal se bidin, bo se ning leyaba subung hamba khe maiyaba, boni habsao ha se ning leyaba subung khe rebyaba. Nini musi gajai giri, ning nani grabaiba, haglai haglai. Haiger graba, ning subung hambi, ning leyaba khe haiger hi, hajai gaji hajai khabo, bo ning leyaba khe mainang ni. Nahi dongsang, bo subung bidin khe ning maimase. Gajai subung khe ning maimase. Dukhu riyaba subung khe ning maimase. Haiger hi thangla jaoginyaba khe ning koron mase. Bo ning khe haiger hi thanglakha, hamkha, khajala ning de. Nabani thikhade, jini haigerkha, haigeriya thikhade. Nini bokhro jiso mamu. Thanglakha hamkha, baosang. Na mogong daodi lodama maiju. Jilasang. Oleyabani khlaihi waimusa waigli nangba. Bo se ning khe maiyaba, bo khe ning maiyaba niya. Madairao bo khopal ha rebya, ning khe oleyaba third class subung leyaba khe. Dinibo, sere ning khe haigere thanglakha boni khlaihi ning grabaidu thikhade, haiger ga, haiger, haiger, haiger. Sere ning khe haigere thangkha, ning khe bakha sarikha, ning khe mudi rurikha, boni khlaihi ning dinibo graba hi dong thikhade, ning de gibir se. Ning graba khe nuhi, bo subung khajama se, gibi grao khajama se. Bode khajalama, boni khajama jang. Ning status dengbaima, story dengbaima. Phaiphin nangsi, phaiphin nangsi baohi. Nini khani grao khe ning bujiya thikhala ning story asaba grayaba dengkha na bujima bo. Bujidaoya, da dengbaisi. Nokha maithai si maithai gin. Jarni habsaoni khlaihi, dukhu khlai, sesta khlai, jar khe jar, branded slam. Ode bo khe phunusang. Wainsu phinmase bo ning khe, baophinmase. Nini habsao phaiphinmani bo lama naimase. Unknown number jang call khlaimase. Ang nini habsao phaiphinmamu. Please maph khlai. Sgang jakha jakha. Ar phaiphinma jadu thikhade, oleyarao khe nini habsao ha belao hibo, oleyarao khe da phaiphin risikha. Nini habsao khe ar hamya dao rimase. Ex phaiphinba khe khajadu na? Dakhsa bai. Khajaina dilap. Phinsi dukhu rikha, ar ole ning dukhu riphinbuma. Phinsi bakha masikha kaorikha, ar bakha masikha kaoribuma. Ning khe sthai soma, ning khe borbad khlai soma. Bo khe baosa. Ani grao khe khnahi hamya maila phre. Nini grao de jaya baohi. Thikhabo gibi grao se. Ani ajangyaba, abiyaba, adayaba. Sere ning khe dukhu riba, ning khe gra riba, ning khe waimu nang riba, ning khe khasa riba. Boni khlaihi ning dinibo baodu ho, wainsudu ho thikhade, belao ga, bo khe belao ga.